Chisang vlogkode angade suk ong·a achak chikani gimin. Chikkan, chikkan, chikkan. Indakgimin da·oba ian gital video ge·sako ra·bate, ian na·simangko share ka·atna gita ra·baenga. Namen ka·sachakani, aro namen duk ong·chakani, aro namen ka·o nangchakani, ia mandekomo. Ian maina aganachim, Nitya Richil Marakna dakgipa, Nityama Sityama, Richilma, Sichilma angade ukode haijamo. Ia, an·ching da·ororo gimikan nikna gita man·enga ua an·chingni Garo Hillsro songreenggipa, an·ching Chosang vlogko gimikan ma·siabamo. Iako achak chikanakonmo. Indakgimin achak chikani gimin da·o iako videoniko nikenbani biara namen saonaniko ba namen chonnikaniko dakatenga. Chikkanna jawani mipal pasana re·roroenbani achak mangsa gita, achak bipa gita re·jojoenbani seng·a dakenga. Chikkan, chikkan, chikkanna Chosang vlogkode na. Ian dakpile mande ra·gijaniko ba down ka·e agananiko, troll ka·aniko dakengamo. Na·ara saksanamangba ka·sachakani dongjama jari burbokna? Mande skana dakpile, mande skakon dakpile onai ka·na ska ong·ode, mande skako chonnikna ska ong·ode, maina atchia na·ara? Oi kamni kri ba lineni kri chakbo, ba lineni kri chonnikbo. Line dongoba, chonnikaniba agananiba. Ia Nitya Richilna dakgipamo. Nitya Chityama angade iakode haija. Mande skana ka·sani ka·tongo teng·saba, mikram teng·sani gitaba na·ade dongjani angni nikade intine mo. Teng·sani gitaba na·ade dongja. Biara mai namgijako ba nang·ko mai dake chonnikaniko dakjok? Aganatbo namja ong·ode namja, chonnikako aganata ong·ode bia angko dake on·ata, chonnikani giminsa troll ka·ani giminsa biko indake ajak chotenga ingipa kattarangko aganskaboda. Mai burbokna na·ara, mai jarina na·ara indake mande skakon dakpile namgijagipa kamona ra·baemna galoni agana nanga. Je dakoba obostao chagrongkan, biasa ma·sia, ukon a·a masaloba, angki jaona galoni agana gita nangjaba. Batede na·ara namaonasa salba·e, namaonasa ku·patie, aganeske ra·baboda, mo, aiao da·nang, indakesa ong·jokon, indakesa ka·jokon, sam ra·bo, sam on·bo inesa, indakgipa kamrangsa aganatboda. Mande skana ka·sani dongjana na·ade, bia bikosan ong·e jawa gimikko. Da·o na·song joljol videoko niangbomo. Chisang vlogko achak chikani arna. Chikkan Chisang vlogkode. Maina bia Meghalaya gimikko re·jojo jutung ode. Achakni mipal cha·e re·jo jagda hi re·jojoani gimin. Han pris kani dongjani gimin achak chika da·nang. Chikkan Chisang vlogkode, angade suk ong·a achak chikani gimin. Chikkan, chikkan, chikkan. Bina mini jujimi cha·giparangnan bia dakchakjani gimin achak chikjok, namjok, Chisang vlogko tik hukjok.